Le talisman brisé, épisode 10. Clément, ɗowoowo o to toon jeeɗo, arii juuraade nootorde wiɗtooje nde. Himo janngi archéologie, himo anndi kadi fii golle professeur Omar ɗe. Le talisman brisé. Clément yiilike sardiɲe o, haa o faama ko Sahara o nanndunoo nde o wonnoo aljanna nde. Clément! Qu'est-ce que c'est? Regarde. Ah! C'est le talisman de mon professeur. Non, c'est le talisman du professeur Omar. Écoute le vent. C'est le Sahara qui pleure. Il veut reverdir. Mon professeur aussi a un talisman comme ça. Mi hoolaaki. Ko talkuru wooturu ndu ɓe jogii. Clément, le professeur Kouada a un talisman comme ça? Oui. Kwame, viens à Niamey. À Niamey, ce n'est pas comme ici, hein. C'est vert. On peut voir les animaux à Téra et sur les rives du fleuve Niger. D'accord. Je viens à Niamey avec toi. Je pars demain. Demain? Le bus part de la gare routière de Gorom-Gorom à 6 heures. 6 heures? D'accord. À demain, Kwame. À demain, Clément. Caggal nde Clément hooti, mi miijitii kala ko hewtii kam. Mi waawaa jaɓde mi wontii jambaaro ngol taalol tawa wonaa e beleeɗe am. Halte! Reste où tu es, Kwame. Kwame, stop! Mains derrière la tête! Police o meeɗii nanngude mi e nder station-service, tawa hiɓe ngondi e Nathalie, o polisiijo debbo faransinaajo. Ce n'est pas un criminel. Il est OK. Goonga, nde mi nanngaa nde, Nathalie faabiima kam. Il est OK. Mi yejjittaa abadan ɗii konɗi. Kanko o wi'i ko mi laaɓɗo. Il ne comprend pas le français. Il ne comprend pas le français. Ko goonga, mi nanataa faransiire no feewi. Son enlèvement, c'est toi! C'est toi, Kwame! Tu n'es pas retourné au centre depuis l'enlèvement. Pourquoi? Ɓee polisiiɓe sikku ko min woni bonnuɗo o. Moi, je vous dis que ce n'est pas lui. Kono Alla waɗii Nathalie no anndi wonaa min. OK. Accu mi refto. C'est moi. Ko min. C'est toi. Ko aan. C'est lui. Ko kanko. Kwame, tu es libre. Tu peux partir. Mi ɗaccitaama law tan. Alla yettaama. Kono nde mi yaltata e commissariat o, mi nanii hiɓe kaala goɗɗum e téléphone. Allô? Une rançon pour libérer le professeur Omar? Et le Djeta va payer? Une rançon. Coottiigu. Jooni noon ko Djeta jogorii yoɓde coottiigu ngu. Hiɓe nanndi e jogiiɓe kaalis. Le Djeta est au Burkina, au Mali, au Niger. Ils ont beaucoup d'argent. Le professeur Omar vaut beaucoup d'argent. Kaalis, kaalis. Ɗum nanndi no kamɓe fof hiɓe miijotoo haala kaalis. E ngoo ɗoo senngo, siwliiɓe ɓee no nganndi kaalis coortirɗo professeur o ne ɗuuɗi. E ngoya senngo, Djeta e polisiiɓe ɓee njiɗaa addorde kaalis o. Yimɓe wudduɓe ngari, koɗi, bone naati. Ɓen yimɓe yiɗaa jam, ko ngalu tan ɓe njiɗi. Hay huunde yonataa ɓe, ɓe jokki e ɓeydugol ngaluuji maɓɓe tan. Ko ɓen yimɓe wudduɓe mbaɗatnoo barmini Sahara o, o felliti wontude jeereende. Miin e Nathalie, taalol men nganndi ngol ko gootol. Écoute le vent, c'est le Sahara qui pleure. Je connais la suite. Il veut reverdir. Écoute le vent. Écoute ko yamiroore. No nanndi e Reste où tu es, Kwame. Reste. Daro. Toi, viens avec moi à l'accueil. Viens. Ar. Nathalie, va dans le jardin. Va. Yah. Je voudrais voir les plantes du professeur Omar, s'il vous plaît. Kono so tawii aɗa yiɗi lamndaade huunde tawa ko e needi, wii je voudrais. Miɗo yiɗi. Je voudrais voir les plantes. Miɗo yiɗi yiide puɗi ɗi. Je voudrais les voir. Miɗo yiɗi yiide ɗi. OK, min e Clément miɗen yaada to Niamey, Niger. Mi yiita toon goɗɗum. OK. Ndaaren nulduɗo o. Université de Niamey. Eyyo, himo ni. Le professeur Kouada. Professeur Kouada. Kanko e ɗo. Saaju Bokar. Saaju Bokar. Ko o mbileejo ɗaɓɓata e professeur Omar. Voyage au Niger, rencontre à Niamey. Professeur Omar no anndi o griot, o mbileejo. No gasa Saaju Bokar laɓɓinana mi. Eyyo, ko ɗum, ko maa mi yiya mo, himo waawi timnanaade mi. Heɗito henndu ndun, ko Sahara on woni e woyde, himo yiɗi wilitude. Il veut reverdir. Mon professeur aussi a un talisman comme ça. Pellet, ko nduu talkuru woni coktirgal kaawis o. E ko Clément wii ko, ko ngon miijo kadi woni tigi miijo professeur Kouada. Ñande goo, Sahara on lanndii mawɗo ganndo, honno mi yi'itirta nden jonnde jam jamaanuuji feƴƴuɗi? Ganndo on jaabii, wonndu e yimɓe nunɗuɓe, moƴƴuɓe, teddinɓe taguudi ndin. Professeur Omar meeɗaa seertude e talkuru mawndu ndu. Kono ndu heli, ko maa mi yiita heltere heddiinde nde. À suivre. Le Talisman brisé, une production de Radio France Internationale et des éditions Edicef. Avec le soutien de l'Organisation internationale de la francophonie et du ministère des Affaires étrangères et européennes.